یہِ شخص اوس 3 بجہِ نیران مسجدِ منٛز تہٕ وتہِ وتہِ اوسُس جِن لگان پتہٕ۔ السلام علیکم دوستو، اُمید چھَم زِ تُہۍ ٲسِو ٹھیٖک، تُہُنٛد گرٕ بار آسہِ ٹھیٖک۔ تہٕ بیٚیہِ اَکہِ لٹہِ حفیظ اللہ اکھ دلچسپ کہانی تۄہہِ برونٛٹھ کَنہِ پیش کران۔ تہٕ اُمید چھَم زِ یہِ یۄس یہِ دٔلیٖل چھِ، یہِ کہاوت چھِ، یہِ کھسِوٕ تۄہہِ زبردست پسنٛد۔ تہٕ اَمہِ برونٛٹھ وَنہو تۄہہِ بہٕ، یۄس یہِ دٔلیٖل بوے چَنل چھُ، یہِ کٔرۍزیو سبسکرایب، بیٚیہِ دبٲیزیو اَتھ بیل آیکَن، تہٕ بیٚیہِ دبٲیزیو لایکہِ ہَنا اکھ اکھ۔ تہٕ یِتھ کٲٹھۍ چھِ اکھ موٹیویشن مِلان تہٕ بیٚیہِ چھِ خوشی اِنسانَس میلان۔ تہٕ ؤلِو کَرو یہِ دٔلیٖل شروٗع۔ زبردست پرٛٲنۍ اَکھ دٔلیٖل اَکھ۔ بغداد شہرا اَکھ اوس، اَتہِ ٲسۍ زٕ گَرٕ لَرِ لوٚر، سٮ۪ٹھاہ بٲژ ٲسِکھ۔ یُس یہِ أمیٖر خاندان اوس، یُس یہِ أمیٖر گَرٕ اوس، أمِس أمیٖر گَرَس اوس پاک پروردگارَن پھِرٕ پھِرٕ ژھُنمُت۔ یُس وۄنۍ یہِ غریٖب گَرٕ اوس، یہِ اوس دۄہ کھۄتہٕ دۄہ پَتھٕے گژھان۔ مگر غریٖب گَرٕ یُس اوس، اَتھ اوس صحت۔ اَگَر نہٕ دولت ٲسٕکھ، مگر صحت اوسُکھ۔ بوٚڑ بارٕ چیٖز چھُ صحت۔ اَمہِ کھۄتہٕ بٔڑ دولت چھَنہٕ کِہیٖنۍ۔ بٔڑ دولت چھِ صحت۔ تہٕ وۄنۍ یُس یہِ أمیٖر گَرٕ چھُ، اَتھ چھِ دولت یَلَتھ، رۄپیہِ یَلَتھ، پونٛسہٕ یَلَتھ۔ مگر اَتھ چھُ اَکھ بِدعت اَکھ، اَکھ عُمر یۄس أکِس اِنسانَس 100 ؤری تہِ کَرنایہِ، 60 ؤری تہِ کَرنایہِ، 120 تہِ کَرنایہِ، اَتھ خاندانَس منٛز ٲس نہٕ تیٖژاہ عُمرا آسان کینٛہہ۔ یا اوس مَران 30 وُہُرٕے، یا اوس مَران 20 وُہُرٕے، یا اوس مَران 40 وُہُر۔ 50 وُہُر ہیوٚر اوس نہٕ کھسان اَتھ أمیٖر خاندانَس کینٛہہ، مگر دولت ٲسٕکھ سٮ۪ٹھاہ۔ تہٕ یُس یہِ غریٖب گَرٕ اوس، اَتھ منٛز ٲس عُمر 100 ؤری، 70 ؤری، 120 ؤری۔ زیٖٹھ عُمر، دراز عُمرا ٲس اَتھ۔ یُس اَتھ خاندانَس منٛز اوس کانٛہہ تہِ اَفراد، أمۍ سٕنٛز عُمر ٲس زیٖٹھ۔ تہٕ اَتھ یُس یہِ أمیٖر خاندان چھُ، اَتھ چھِ گژھان کٲم، یُس 30 وُہُر واتہِ ہا اِنسان، اَفراد واتہِ ہا 30 وُہُر، تٔمِس اوس کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ گٲلۍ گژھان۔ یُس 40 وُہُر واتہِ ہا، تٔمِس اوس کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ گٲلۍ گژھان۔ گوٚو، اگرے سونٛچو زِ اَتہِ ٲس نہٕ عُمرا تیٖژاہ کینٛہہ، مگر دولت ٲس سٮ۪ٹھاہ۔ سۄ دولت لگے تہٕ لگے کَتھ؟ تہٕ اَتھ أمیٖر گَرَس منٛز چھُ اَکھ جوان اَکھ۔ تہٕ أمِس یُس مول اوس، سُہ تہِ اوس 30 وُہُرٕے گُزریومُت۔ تٔمۍ سُنٛد مول یُس اوس، مطلب أمۍ سُنٛد بٕڈِبَب یُس اوس، سُہ تہِ اوس 30 وُہُرٕے گُزریومُت۔ تہٕ یُس تٔمِس مول اوس، أمۍ سٕنٛدِس بٕڈِبَبَس، سُہ تہِ اوس 30 وُہُرٕے گُزریومُت۔ تہٕ أمِس چھِ لٔڑکَس پَیی زِ مےٚ ہسا گُزریو مول تہِ 30 وُہُرٕے، بٕڈِبَب تہِ 30 وُہُرٕے، یُس تٔمِس بٕڈِبَبَس مول اوس، سُہ تہِ 30 وُہُرٕے۔ أمِس روٗز یہِ اِنسانَس، أمِس نفرَس روٗز یہِ ژھرٛٹھ أنٛدٕرۍ۔ دوٚپُن، ہو، بہٕ تہِ لوٚگُس 30 قریٖب واتنہِ، مےٚ تہِ چھُ وۄنۍ ؤری کھنٛڈ، 29 وُہُر چھُس بہٕ تہِ۔ اما یُتھُے یہِ 30 یی، بہٕ تہِ ما مَرٕ؟ یہِ دٔلیٖلَے گژھان چھِ سٲنِس خاندانَس سۭتۍ، کیٛاہ چھُ گژھان؟ قٕصہٕ کیٛاہ چھُ؟ تہٕ یہِ اوس أتھۍ پریشٲنی سۭتۍ ختم گوٚمُت۔ تہٕ جِسمَس پٮ۪ٹھ اوسُس نہٕ مازا روٗدمُت کِہیٖنۍ تہِ۔ یہِ اوس دَپان، بہٕ چھُس 29 وُہُر، وۄنۍ ییٚلہِ 30 وُہُر واتہٕ، بہٕ مَرٕ۔ وۄنۍ بَنہِ تہٕ بَنہِ کیٛاہ؟ أمِس ٲس سٮ۪ٹھاہ پریشٲنی۔ أنٛدٕرۍ روٗزٕس یہِ ژھرٛٹھ۔ کَرے تہٕ کَرِ کیٛاہ؟ یہِ چھُ پاک پروردگارَس منٛگان، نٮ۪ماز پَران، اورٕ یورٕ۔ تہٕ مگر أمِس پیٚو اَکہِ ساتہٕ خیالا اَکھ، دوٚپُن، نہ، کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ دٔلیٖل چھِ سٲنِس خاندانَس۔ ہنٛگتہٕ منٛگَے مَرن نہٕ 30 ؤہٕرۍ کینٛہہ، یِم چھِ 30مِس منٛز سیٚدان، یِم چھِ مَران۔ تہٕ بہٕ تہِ چھُس وۄنۍ 29 وُہُر، مےٚ تہِ روٗد ؤری اکھ، بہٕ تہِ مَرٕ، وۄنۍ کیٛاہ بَنہِ؟ تہٕ یہِ گوٚو أکِس پیٖر صٲبَس نِش، سٮ۪ٹھاہ زانان اوس، یہِ گوٚو أمۍ سٕے نِش۔ أمۍ سٕے پیٖر صٲب، یِتھ کٲٹھۍ چھِ دٔلیٖل۔ ؤنِنَس یہِ کہٲنی، دوٚپنَس، "ہے، مےٚ چھُ مول تہِ گُزریومُت 30 وُہُر، بٕڈبَب تہِ 30 وُہُر، تٔمِس یُس مول اوس، سُہ تہِ 30 وُہُر۔ وۄنۍ چھِ میٲنۍ وٲرۍ۔ خۄدایَس تام چھِ زِندگی، مگر مےٚ چھِ تھرٛٹھ، بہٕ تہِ ما مَرٕ 30 وُہُرٕے، بہٕ چھُس 29 وُہُر، مےٚ روٗد ؤری اَکھ۔ ییٚلہِ ہُم موٗدۍ تہٕ بہٕ کُس گوس؟" تہٕ پیٖر صٲبَن ترٛٲومَس نظرا تہٕ مگر چھُ سٮ۪ٹھاہ زانَن وول۔ دوٚپنَس، "ژٕ وَن، ژےٚ چھُیا تصرُف، سُہ کَرَے، کانٛہہ جِن چھُیا پَتہٕ لاران، سُہ کَرَے، کانٛہہ مُصیٖبت چھُیا، سُہ کَرَے دوٗر، مگر اَتھ عُمرِ ہیٚکہِ نہٕ کٕہٕنۍ تہِ اِنسان ؤنِتھ زِ کُس کَر مَرِ۔ تہٕ بٔے وَنَے ژٕ مَرَکھ 30 وُہُر، تہٕ یا ژٕ کَرَکھ 50 ؤری، یا ژٕ کَرَکھ 60 ؤری، یا ژٕ کَرَکھ 100 ؤری۔ تہٕ بٔے چھُس تہٕ چھُس کُس، عُمرِ کُس ہیٚکہِ ؤنِتھ کُس کَر مَرِ؟ یہِ چھُ پاک پَروَردِگارَس تام۔ وۄنۍ گوٚو اَکھ کَتھ، ژٕ گژھ سا سٲنِس سردارَس نِش، سُہ وَنی کانٛہہ حلا۔" دوٚپنَس، "ہے، ژٕ وَن تہٕ مےٚ، یہِ سردار چھُے تہٕ چھُے کَتہِ؟" دوٚپنَس، "سُہ چھُ پھلٲنی پہاڑَس پٮ۪ٹھ، سُہ چھُ پہاڑَس پٮ۪ٹھ، تہٕ تَتہِ چھُ گاما اَکھ، تَتھ پہاڑَس بَسومُت یِمو، چھُس پہاڑٕے وَنان، مگر گام چھُ تَتہِ، ژٕ یہِ سا مےٚ سۭتۍ۔" أمِس پیٖرَس تہِ ووٚتھ پریشٲنی۔ دوٚپُن، "أمِس چھُ ختم گوٚمُت، کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ دٔلیٖل چھِ، اَسہِ پیٚیہِ میٲنِس سردارَس نِش گژھُن۔" تہٕ یِمو کوٚر دۄہ اَکھ مُقرر تہٕ ؤتھۍ تہٕ درٛاے۔ زٕ دۄہ لٔگۍکھا، ژور دۄہ لٔگۍکھا تہٕ یِم وٲتۍ گُر سوار، گُرِس پٮ۪ٹھ کھٔتۍ دۄنوَے تہٕ وٲتۍ اَتھ پہاڑَس منٛز۔ تہٕ اَتہِ چھُ سُلیمان پیٖر، یُس سُہ سردار چھُ پیٖرَن ہُنٛد۔ تہٕ وٲتۍ یِم أمِس پیٖرَس نِش۔ تہٕ ؤنۍ أمۍ أمِس سردارَس دٔلیٖل، دوٚپنَس، "ہے، مےٚ ہسا اوس بٕڈبَب، مےٚ ہسا اوس مول، بٕڈبَب سُنٛد مول، تِم ہسا موٗدۍ 30 وُہٕرۍ، تہٕ وۄنۍ چھُس بہٕ نیٚچوٗ۔ تہٕ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، بہٕ چھُس 29 وُہُر، بہٕ تہِ ما مَرٕ 30 وُہُر؟ یہِ دٔلیٖل تہٕ دٔلیٖل کیٛاہ چھِ؟" دوٚپنَس، "پٔکِو سا مےٚ سۭتۍ۔" ووٚنُس تٔمۍ سُلیمانَن، دوٚپنَس، "مےٚ سۭتۍ پٔکِو۔" تہٕ أمۍ کھوٗج پَنٕنۍ کِتاب تہٕ دوٚپنَس، "تُہۍ پٔرِو سا راتَس دروٗد تہٕ بہٕ دِمہٕ کِتابہِ نظر۔" تہٕ یِم لٔگۍ دروٗد پَرنَس۔ دوٚپنَس، "پَران پَران اَگَرے تُہۍ 3 بَجہِ تام دَریوٕ، نیٚنٛدٕر چھو نہٕ ترٛاوٕنۍ کینٛہہ۔ 3 بَجہِ گژھِ میون جِن اِظہار۔ جِن یُس مےٚ تٲبیَن چھُ، یُس مےٚ تحت چھُ، سُہ گژھِ اِظہار۔ سُہ چھُ مےٚ دوس۔ سُہ وَنہِ دٔلیٖل کیٛاہ چھِ، مگر توٚتام چھُو تۄہہِ پَرُن۔ اَگَرے تۄہہِ نیٚنٛدٕر پیٚیوٕ، تیٚلہِ گژھِ نہٕ سُہ حٲضِر کینٛہہ، نیٚنٛدرِ ٹھۄل تہِ گژھِوٕ نہٕ یِنۍ کینٛہہ۔" تہٕ یِمَن چھِ تھرٛٹھ، یِمَن دۄنوٕنی روٗز تھرٛٹھ، دوٚپُکھ، "ہے نہ سا، أسۍ ہسا کَرو معلوٗم۔" تہٕ لوٚگ یِمو پَرُن راتَس۔ تہٕ وقت ووت 3 بَجے تہٕ جِن گوٚو پٲدٕ، یُس أمِس تٲبیَن چھُ، أمِس سُلیمانَس۔ تہٕ أمۍ ووٚن سُلیمانَن، أمِس جِنَس کوٚرُن حُکُم، دوٚپنَس، "ژٕ وَن تہٕ مےٚ، یِتھ کٲٹھۍ چھِ دٔلیٖل؟ ییٚمِس یُس مول اوس، سُہ تہِ موٗد 30 وُہُر، یُس تٔمۍ سُنٛد مول اوس، سُہ تہِ موٗد 30 وُہُر، یُس تٔمِس مول اوس، سُہ تہِ موٗد 30 وُہُر۔ تہٕ وۄنۍ چھُ یِمَن نیٚچوٗ، أمۍ چھُنہٕ خانٛدر کوٚرمُت وُنہِ کینٛہہ، أتھۍ تھرٛٹہِ زِ بہٕ تہِ ما مَرٕ 30 وُہُر۔ یہِ چھُ 29 وُہُر، یِہُنٛد مۄکلہِ خاندان، یِہٕنٛز مۄکلہِ پیٖڑی۔ اَگَرے یہِ موٗد، یہِ پَکہِ نہٕ برٛونٛٹھ کُن کِہیٖنۍ تہِ۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، یِم کیٛازِ چھِ 30 ؤری مَران؟" تہٕ جِنَن دوٚپُس، دوٚپنَس، "ہے، یِمَن ہسا چھُے شاپھ اَکھ"، ووٚنُکھ أمۍ جِنَن۔ تہٕ ووٚنُس أمۍ سُلیمانَس، دوٚپنَس، "وَن سا، کیٛاہ شاپھ چھُس؟" دوٚپنَس، "یُس یہِ لٔڑکہٕ، أمۍ سُنٛد یُس بٕڈبَب چھُ، تٔمۍ سُنٛد مول یُس اوس، سُہ ہسا اوسُے پۄہل اکھ۔ سُہ اوس تیٖر رَچھان۔ تیٖر رَچھان رَچھان گٔے تٔمِس اکھ گۄپھ اکھ نظرِ۔ تَتھ گۄپھِ منٛز اوس اکھ گۄسٲنۍ عبادت کران۔ تہٕ أمۍ پکنٲے، أمۍ وُچھ یہِ گۄسٲنۍ چھُ اندر عبادت کران، أمِس کھٔژ شرارت، دوٚپُن، "یہِ چھُ گۄسٲنۍ، یہِ چھُ ہیوٚنٛد۔ أمِس دِمہٕ نہٕ بہٕ عبادت کرنہٕ کِہینۍ تہِ۔ بہٕ پکناو أمِس پیٚٹھۍ تیٖرۍ۔ ییٚلہِ کھکھڑاے وۄتھِ، تیرٮ۪ن ہُنٛد پکُن گژھِ، یہِ گژھِ ہُشیار۔" تہٕ وۄنۍ یُتھُے أمۍ تیٖرۍ لاجے اَمہِ گۄپھِ پیٚٹھۍ پکناوٕنۍ، یِم تیٖرۍ کھٔتۍ نہٕ أمِس اَمہِ گۄپھِ پٮ۪ٹھ کِہینۍ تہِ۔ اَتہِ گوٚو جِن اکھ پٲدٕ۔ اَتھ گۄپھِ پٮ۪ٹھ گوٚو جِن اکھ پٲدٕ۔ تہٕ أمۍ دیُت نہٕ یِمن تیرٮ۪ن اَمہِ پیٚٹھۍ کھسنہٕ کِہینۍ۔ تہٕ مگر أمۍ پٔہلۍ وُچھ جِن وارِ منٛز سیٚدان۔ تہٕ أمِس روٗز کانہِ تَل یہِ وٲرۍ۔ یہِ چھُ وۄنۍ یِوان ہر دۄہ اَپٲری، لاگان چھُ اَپٲری یِم تیٖرۍ اَمہِ گۄپھِ پیٚٹھۍ کھالٕنۍ، مگر جِن چھُ گژھان ہُمہِ وارِ منٛز نیٖرِتھ، سُہ چھُنہٕ دِوان یِمَن تیرٮ۪ن کھسنہٕ اَمہِ گۄپھِ پیٚٹھۍ کینٛہہ تہِ۔ تہٕ یہِ چھُ پَتہٕ کران کٲم، یہِ چھُ تھاوان دوٗرِ دھیان، یُس یہِ جِن چھُ، یہِ چھُ وَسان أتھۍ وارِ منٛز۔ أمِس پیوٚو اَکہِ ساتہٕ خیال، دوٚپُن، "چھُنہ کٲم، یہِ چھُ اَتھ وارِ منٛز یہِ جِن سیٚدان۔ بہٕ تُلہٕ اَتھ ٹھانٛڈ، یُس یہِ پَتھر چھُ، بہٕ دِمہٕ اَتھ وارِ، جِن پھسہِ أتھۍ وارِ منٛز۔" تہٕ یہِ آو بیٚیہِ ساتہٕ، أمِس چھِ یِہوٚے ترکیٖب دٮ۪ماغَس منٛز۔ تہٕ یُتھُے أمۍ بیٚیہِ تیٖرۍ کھٲلۍ، یہِ جِن کھوٚت اَتھ گۄپھِ پٮ۪ٹھ۔ أمۍ دِتۍ نہٕ تیٖرۍ أمِس کھالنہٕ کِہینۍ تہِ۔ وۄنۍ یُتھُے یہِ بۄن ووٚتھ، یہِ سیٚدیو اَتھ وارِ منٛز۔ گۄسٲنۍ چھُ عبادت کران، سُہ چھُ منتر پران۔ أمۍ تُج یہِ وٲر، اَتھ تھووُن ٹھانٛڈ دِتھ پٮ۪ٹھٕ تہٕ پَکنٲوٕن پانسٕے سۭتۍ یہِ وٲرۍ۔ گۄسٲنۍ گوٚو ہُشیار۔ تٔمِس لٔج پَتہ زِ جِن ہسا گوٚو اَتھ وارِ منٛز قٲد۔ تہٕ یُس یہِ گۄسٲنۍ چھُ، أمۍ بنٲو گٲنٛٹھ منتر سۭتۍ، یہِ لاڑیو پَتہٕ أمِس پٔہلِس۔ تہٕ یُتھُے یہِ پتہٕ لاڑیوس، پۄہَل ژوٚل یہِ وٲرۍ ہٮ۪تھٕے۔ تہٕ یُتھُے گٲنٛٹھ لٔج أمِس نزدیٖک یِنۍ، اَتہِ اوس دٔریاب، أمۍ تُج، لگٲوٕن یہِ وٲر أتھۍ دٔریابَس شرارتہٕ سۭتۍ۔ دوٚپُن، "ہتو أمِس ییٚلہِ جِنٕے بہٕ مارٕ، یہِ کیٛاہ کَرِ پَتہٕ؟" أمۍ لگٲو یہِ وٲر أتھۍ دٔریابَس۔ تہٕ یُس یہِ جِن، یُس یہِ دٮ۪و چھُ، یہِ سیٚدیو أتھۍ دٔریابَس، یہِ پھوٚٹ أتھۍ منٛز تہٕ موٗد یہِ جِنٕے۔ تہٕ ہُمِس یُس یہِ گۄسٲنۍ یہِ گٲنٛٹھ ہٮ۪تھ اوس، أمِس پھٕچ پَکھَے، یہِ پیوٚو پَتھَر تہٕ یہِ گوٚو زخمی۔ گۄسٲنۍ یُتھُے پَتھَر پیوٚو تہٕ یہِ پۄہَل لاڑیوس۔ دوٚپنَس، "ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ کَتھ، ژےٚ چھُے یہِ جِن تٲبیانَس، سُہ ژھٕنُے مےٚ مٲرِتھ، وۄنۍ ہے کَرٮ۪کھ تہٕ کَرٮ۪کھ کینٛہہ۔ تہٕ وۄنۍ وَن ژٕ مےٚ اَکھ کَتھ، ژےٚ کِتھ کٲٹھۍ کوٚرُتھ یہِ جِن تٲبیان؟ ژٕ وَن مےٚ یہِ راز۔" تہٕ مگر أمِس گۄسٲنِس روٗز سٮ۪ٹھاہ شرارت، أمِس کھوٚت جہل قہر۔ دوٚپُن، "کاش مےٚ یہِ جِن تٲبیانَس آسُن، یہِ مارہَن بہٕ پۄہَلٕے۔" تہٕ وۄنۍ یُتھُے أمۍ أمِس ووٚن، "ہے، ژےٚ کِتھ کٲٹھۍ کوٚرُتھ یہِ تٲبیان؟" تہٕ أمۍ دوٚپ، دوٚپُن، "یہِ لاگَن بہٕ وۄنۍ تاونَس"، أمۍ گۄسٲنۍ۔ تہٕ أمۍ جِنَن ووٚن سُلیمانَس، أمِس پیرَس، تہٕ یُس یہِ لٔڑکہٕ چھُ، یُس یہِ یِمن سۭتۍ چھُ، یُس 30 وُہٕرۍ بعد مَرِ ہا۔ تہٕ دوٚپنَس، أمۍ پرنوو یہِ 40 دۄہَن منتر یہِ پۄہل، تہٕ ظُلمَن اوٚننَس تٲبیان جِن۔ تہٕ تَتھ روٗز شرط یہِ زِ یہِ ہسا مَرِ 30 وُہُر، یہِ پۄہَل مَرِ 30 وُہُر۔ یہِ اوس 20 وُہُر اوسا اَمہِ ساتہٕ، 22 وُہُر اوسا اَمہِ ساتہٕ، یا 25 وُہُر اوسا، یُتھُے 30 وُہُر واتہِ ہا، یہِ مَرِ ہا۔ أمۍ کوٚر أمِس، یہِ دیُتنَس شاپ، یُس تہِ یِہٕنٛز وۄنۍ نسٕل برونٛٹھ کُن یِیہِ، یہِ ہسا مَرِ۔ وۄنۍ آسن 30 وُہٕرۍ واتان تہٕ مَران۔ یہِ ہسا روزِ وۄنۍ یوٚتام یہِ نسٕل چھِ یِہٕنٛز۔ وَنان چھُ یہِ جِن أمِس سُلیمانَس تہٕ یِمَن، أمِس پیرَس، أمِس لٔڑکَس۔ تہٕ أمۍ سُلیمانَن ووٚن أمِس جِنَس، دوٚپنَس، "ہے، وۄنۍ وَن سا ژٕ مےٚ، وۄنۍ چھُ یہِ لٔڑکہٕ بِچار، یہِ کِتھ کٲٹھۍ بَچہِ وۄنۍ؟ کانٛہہ نَتہٕ کانٛہہ تیُتھ طریٖقہ آسہِ زِ یہِ بَچہِ، یہِ ہسا بَچاوُن چھُ اَسہِ تَمہِ فرض، یہِ آو سٮ۪ٹھاہ دوٗرِ پٮ۪ٹھ، یہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ پریشان۔" تٔمۍ جِنَن دوٚپُس، دوٚپنَس، "أمِس چھِ کَرٕنۍ کٲم تیٚلہِ، یہِ بَچہِ أکِس شرطَس پٮ۪ٹھ۔ أمِس چھِ کَرٕنۍ کٲم، أمِس چھُ اَکھ ظُلمَن جِن تٲبیَن کَرُن پانَس، تہٕ بیٛاکھ جِن چھُس بَناوُن دوس۔" دوٚپنَس، "وَن سا، یہِ کِتھ کٲٹھۍ، کیٛاہ کَرِ وۄنۍ؟" دوٚپنَس، "کٲم گژھٮ۪س، بۄنہٕ کَنہِ چھُس دٔریاو، یَتھ منٛز سۄ وٲر لَگایے أمۍ سٕنٛدۍ بٕڈِبَب سٕنٛدۍ مٲلۍ، یَتھ منٛز سُہ جِن مَرے۔" دوٚپنَس، "تَتھ منٛز چھِ کٲم گژھان، أمِس چھُ سَحرَن بِہُن تٔتتھٕے۔ سُہ چھُس کھُلہٕ اَکھ ناگہٕ اَکھ تَتٮ۪ن۔ تَتھ منٛز چھَس ناو اَکھ یِوان، ترٛےٚ نفر چھِس تَتھ نایہِ سوار آسان، آسنَس ترٛےٚ نفر سوار۔" دوٚپنَس، "ژےٚ یُس اَکھ تَتھ منٛز بُزرٕگ باسی، ییٚمِس دٲڑ سفید آسہِ، ژٕ کٔرۍ زِ کٲم، یِم چھِ کِنارَس پٮ۪ٹھ کھسان، یِم چھِ اَتٮ۪ن نٮ۪ماز لاگان، یِم جِن۔ یُتھُے نٮ۪ماز لگاے، مۄکلاین یہِ پٔرِتھ، یُس یہِ بُزرٕگ چھُ، ژٕ ہسا لٲگۍ زِ أمِس پَتہٕ۔ ژٕ ؤنۍ زِ أمِس، 'ہے، مےٚ روز سا تٲبیَن، مےٚ روز سا پانَس تحت، مےٚ بَن سا نوکر۔'" تہٕ دوٚپنَس، "یہِ مانی نہٕ گۄڈٕ کینٛہہ، مگر ژےٚ چھِ أمِس کھورَن تھپہٕ کَرنہِ، أمِس جِنَس، یُس یہِ بُزرٕگ جِن چھُے، ژےٚ چھِ أمِس کھورَن تھپہٕ کَرنہِ، ژےٚ چھُ یہِ مجبوٗر کَرُن، ژٕ ترٛٲوۍ زِ نہٕ ٹوٹل کینٛہہ۔ أمِس یی آر، یہِ بَنی ژےٚ دوس، یہِ دَپی، 'کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے،' یہِ بَنی ژےٚ دوس، مگر ظُلمَن۔ تہٕ کَر ژٕ یہِ کٲم۔ پَتہٕ کٔرۍ زِ کٲم، یُتھُے ژےٚ یہِ دوس بَنی، 40 دۄہَن ہیٚژِ ژےٚ أمِس ییٖژاہ دِل وَنہِ، ییٖژاہ ژٕ کٲم کرناوہن، یہِ کَری۔ مگر 40 دۄہۍ کٔرۍ زَن ژٕ یہِ آزاد۔ دٔپۍ زٮ۪س، ژٕ چھُکھ وۄنۍ آزاد۔ تہٕ اَمہِ سۭتۍ ژھیٚنی ژےٚ یہِ شاپ، ژٕ مَرَکھ نہٕ 30 وُہُر کینٛہہ، ژےٚ بَڑی عُمر۔" تہٕ یہِ گوٚو سٮ۪ٹھاہ خۄش، دوٚپُن، "ٹھیٖک چھُ، بہٕ کَرٕ یہِ کٲم۔" تہٕ سُلیمانَن تہِ دوٚپُس، دوٚپنَس، "ہے، ژٕ کَر سا یہِ کٲم، ژٕ گژھکھ آزاد۔" تہٕ صُبحہٕ پَتہٕ کٔر أمۍ یِتھَے کٲٹھۍ کٲم، گوٚو یہِ تالابَس پٮ۪ٹھ، اَتھ دٔریاوَس پٮ۪ٹھ ییٚتٮ۪ن أمۍ سٕنٛدۍ بٕڈِبَب سٕنٛدۍ مٲلۍ ٲس آمٕژ یہِ وٲر ترٛٲیِتھ۔ تہٕ یہِ گوٚو اوٚتتھٕے، اَتہِ ٲس اَکھ ناگہٕ ہنا اَکھ۔ صُبحہٕ پَتہٕ یُتھُے یہِ 3 بَجہِ اوٚتَن ووت، بیوٗٹھ أتتھٕے۔ اَتہِ آیہِ اَکھ ناو اَکھ، اَتھ منٛز ٲسۍ ترٛےٚ نفر برابر تِتھَے کٲٹھۍ سوارِ۔ اَتھ منٛز وُچھُن اَکھ بُزرگہٕ ہنا اَکھ سفید پَلو لٲگِتھ، سفید ریش کٔرِتھ۔ یِم کھٔتۍ برابر کِنارَس، لٲجِکھ نٮ۪ماز۔ تہٕ یُس یہِ لٔڑکہٕ چھُ وۄنۍ، یہِ چھُ پرٛاران، یِم کَر مۄکلاین یہِ نٮ۪ماز پٔرِتھ، تہٕ بہٕ لاگہٕ یہِ تٔمۍ جِنَن ووٚن، یہِ تٔمۍ دٮ۪وَن ووٚن، بہٕ کَرٕ برابر تی، تہٕ بہٕ گژھٕ آزاد۔ تہٕ یُتھُے یِمو نٮ۪ماز مۄکلٲو پٔرِتھ، تہٕ یُس یہِ بُزرٕگ چھُ، یہِ ووٚتھ، نیرِ ہا وۄنۍ نایہِ کُن، کھسہِ ہن یِم نایہِ کُن یِم ترٛٮ۪وٕے۔ یہِ لٔڑکہٕ گوٚو تہٕ أمۍ دوٚپ، دوٚپنَس، "ہے، ژٕ گژھ سا مےٚ تٲبۍ۔" ووٚن أمِس بُزرگَس۔ بُزرگَن گوٚو، کوٚرُس تِتھَے کٲٹھۍ نکار، "نہ، نہ، نہ، بہٕ کَرَے نہٕ نوکرٲزی کینٛہہ۔" چھُنہٕ أمِس ٹوٹل مانُن۔ ہیوٚر چھُس نہٕ مانان، سُہ چھُس لَمان گۄڈٕ پَلوَن، گۄڈٕ کیٛاہ تام یہِ لٔڑکہٕ۔ تہٕ وۄنۍ یُتھُے یہِ نایہِ نزدیٖک ووت، أمۍ تہِ کٔر أمِس کھورَن تھپھ، تہٕ أمۍ لگٲو أمِس کھورَن چیٖرٕ تھپھ۔ دوٚپُس، "بہٕ ترٛاوَتھ نہٕ کینٛہہ، بہٕ رُتٲے بہٕ۔" کوٚر زارٕ پارٕ، چھُنہٕ أمِس ٹوٹل أمِس بُزرگَس ترٛاوُن۔ ہُم زٕ جِن ؤتھۍ، تِم کھٔتۍ اَتھ نایہِ تہٕ درٛاے۔ ہُہ پھسیو ہُہ بُزرگ أمۍ سٕے نِش، أمۍ ما ترٛٲو أمِس زنٛگٕے یَلہٕ۔ تہٕ أمۍ یُتھُے نہٕ أمِس زنٛگ ترٛٲو یَلَے، تہٕ یہِ گوٚو مجبوٗر۔ أمِس اوس نا ہُمۍ جِنَن اوس ووٚنمُت ژٕ کٔرۍ زِ مجبوٗر۔ تہٕ یہِ گوٚو مجبوٗر، یہِ گوٚو أمِس تٲبۍ۔ أمۍ ہیٚژ أمِس، أمۍ لٔڑکَن 40 دۄہَن کٲم، برابر یہِ تٔمۍ ووٚنمُت اوسُس، "ژٕ کیٛاہ کٔرۍ زِ۔" تہٕ یُتھُے 40-ہِم دۄہ ووت، أمۍ دوٚپ أمِس بُزرگَس، دوٚپنَس، "وۄنۍ کَرَتھ ژٕ بہٕ آزاد۔" تہٕ یُس یہِ بُزرگ گوٚو سٮ۪ٹھاہ خۄش، یہِ جِن۔ أمۍ تُج وۄٹھ، دوٚپنَس، "گۄڈنیُک آدم ذات وُچھ مےٚ سُہ، ییٚمۍ کانٛہہ جِن جلدی ترٛوو یَلہٕ۔ ژےٚ ترٛووتھَس بہٕ 40 دۄہ یَلہٕ، بہٕ گوٚوُس سٮ۪ٹھاہ خۄش۔" تہٕ ہُمِس گوٚو یہِ تہِ شاپھ یَلہٕ أمِس لٔڑکَس، یہِ تہِ گوٚو خۄش۔ دوٚپُن، "میٛٲنۍ کٲم بَنے۔" تہٕ یہِ وۄنۍ یُس یہِ جِن، یُس یہِ بُزرگ چھُ، یہِ چھُ پرٛاران أتھۍ کِنارَس پٮ۪ٹھ اَتھ نایہِ۔ یہِ دَپان، "اورٕ یِیہِ ناو، بہٕ گژھٕ تِمنٕے دۄن جِنَن سۭتۍ یورٕ واپَس۔" مگر ہُمَن جِنو ییٚلہِ وُچھ، أمۍ ہسا کوٚر اَتہِ اَکھ آدم جِن ذات اَسہِ مجبوٗر پانَس تحت تھاوُن، پانَس نوکر بناوُن، اس لیے آسن اَتہِ بدل تہِ تِتھۍ نفر، بدل آدم آسن تِتھۍ، اِنسان آسن تِتھۍ، تِم ہسا یِن بیٚیہِ اَسہِ تہِ ہسا کرن مجبوٗر۔ گوٚو بہتر چھُ اور نہ گژھُن۔ تِم آیہِ نہٕ کِہینۍ تہِ۔ ہُہ چھُ ہوٚتہِ پرٛاران ہُہ جِن، یِم کر یِن، بہٕ گژھٕ۔ تِم ییٚلہِ نہٕ آیسٕے، دۄہ اکھ ووت، یہِ گوٚو مجبوٗر۔ دوٚپُن، "چھُنہ صلاح؟" أمۍ جِنن دوٚپ، دوٚپُن، "چھُنہ صلاح، بہٕ لگاوٕ ژھانٛٹھ اَتھ، بہٕ گژھٕ ژھانٛٹہِ ژھانٛٹہِ گرٕ پنُن۔" أمۍ لگٲو ژھانٛٹھ، نٮ۪صٕف دٔریاوَس، نٮ۪صٕف تالابَس، نٮ۪صٕف یَتھ ناگَس ییٚلہِ ووت، أمِس تھَچہِ نَرِ، یہِ ڈُبیو أتھۍ منٛزٕے، یہِ موٗد یہِ جِن۔ أمِس جِنہٕ سُنٛد نیٚچوٗ یُس ہوٚتہِ چھُ، تٔمۍ ییٚلہِ بوٗز یہِ زِ مےٚ ہسا تھوٚوُکھ یُس یہِ مول، بُزرٕگ مول چھُ، یہِ ہسا روٚٹ آدم زادن تٔتی، سُہ ہسا تھوٚوُن پانَس نوکر، سُہ ہسا تھوٚوُن پانَس تحت، سُہ ہسا تھوٚوُن پانَس تٲبٮ۪ن۔ أمِس روٗز شرارت سٮ۪ٹھاہ۔ تہٕ أمۍ چھُ اِرادٕ کوٚرمُت زِ بہٕ ہسا گژھٕ نایہِ منٛز توٗرۍ تہٕ بہٕ کَرٕ کٲم، بہٕ اَنہٕ تَتہِ مول پَنُن یَلہٕ ترٛاونٲوِتھ، مےٚ پیٚتَن کینٛہہ تہِ کَرُن۔ أمۍ کٔر اَکہِ دۄہ ناو، سُلی 2 بَجہِ، 3 بَجہِ واتہِ ہے اوٚتام اَتھ کِنارَس پٮ۪ٹھ، یُس أمِس نیٚچوٗ اوس أمِس جِنَس، تہٕ یہِ درٛاو۔ سٮ۪منٛز اَتھ ناگَس ییٚلہِ ووت، أمۍ وُچھ پَنُن مول موٗدمُت اَتھ ناگَس منٛز۔ أمۍ دِژ کرٛٮ۪کھ اَتھ نایہِ منٛز۔ دوٚپُن، "آدم زادَن مور میون مول۔ یُس یہِ آدم زاد چھُ، بہٕ ترٛاوٕ نہٕ یہِ کینٛہہ۔ یہِ تہِ ڈُباونہٕ ییٚتھٕے۔" تہٕ یہِ توٚر کِنارَس یُکُن تہٕ ژھانٛڈان چھُ وۄنۍ أمِس لٔڑکَس، ییٚمِس یہِ شاپھ اوس بِہِتھ۔ 29 وُہُر اوس یہِ، 30 وُہُر مَرِ ہے، أمِس ژھیٚنے نا یہِ شاپھ۔ یہِ چھُ وۄنۍ اَصٕل پٲٹھۍ زِندگی پَنٕنۍ گُزر بَسر کَران۔ مگر یہِ پھَسیو وۄنۍ بیٚیِس مُصیٖبتَس۔ أمِس آوُس نیٚچوٗ أمِس جِنَس۔ یہِ اوس شۄنٛگِتھ، جِنَن کٔر أمِس تھپھ کھورَن دۄن تہٕ أمۍ دِژ أمِس کھٔکھٕڑ أمِس لٔڑکَس۔ نسا یہِ چھُ کرٛکہٕ دِوان، چیٖرِ ما آسمان، مےٚ کیٚمۍ بَلاے دِژ کھٔکھٕڑ۔ تہٕ یہِ چھُ أمِس راتَس کران عذاب۔ کھٔکھٕڑ دِتھ چھُس بیٚیہِ ترٛاوان گرِ۔ تہٕ ییٚلہِ صُبحہٕ پٲٹھۍ چھُ وۄتھان، أمِس چھِ نَرِ زنٛگہٕ آسان پھٕٹرٲیِتھ۔ ہر دۄہ چھُ أمِس یِہوٚے گژھان۔ أمِس چھُنہٕ یہِ جِن دِوان شۄنٛگنہٕ کُنہِ جایہِ۔ یہِ شۄنٛگہِ ہا کالہٕ، راتَس چھُس دِوان کھٔکھٕڑ، مگر شاپھ چھُس بیٚہوان۔ یہِ نہ چھِ أمِس کینٛہہ وَنہِ ہا، کٔمِس وَنہِ ہا؟ أمِس چھُ شاپھ۔ تہٕ یہِ چھِ دِوان پانسٕے سۭتۍ وۄنۍ پانَس لٮ۪کہٕ۔ یہِ چھِ دَپان، "بہٕ پھَسیوس بیٚیِس مُصیٖبتَس، أکِس مُصیٖبتَس گٔیَس یَلہٕ، وۄنۍ چھُم راتھ کیُتھ دِوان کُس تام بَلاے کھٔکھٕڑ۔ یہِ چھُ مےٚ اَنان سٲرسٕے سڑکہِ پھِرنٲوِتھ۔" تٔمِس ییٚلہِ جٔڑ آو، یہِ ووٚتھ تہٕ گوٚو بیٚیہِ اوٗرۍ أمِس پیٖرَس۔ أمِس دوٚپُس، "ہے، أسۍ گژھو بیٚیہِ پہاڑ۔" أمۍ وَنے أمِس دٔلیٖل، دوٚپنَس، "یِتھ کٲٹھۍ چھِ۔" دوٚپنَس، "ہے، ییٚلہِ ژٕ وَنکھ توٗرۍ گژھو تہٕ وۄتھ، أسۍ گژھو سُلیمانَس نِش۔" یُتھُے سُلیمانَس نِش وٲتۍ، أمۍ دوٚپُس، "ہے، مےٚ چھُ کۄس تام بَلاے دِوان راتھ کیُتھ کھٔکھٕڑ، سۄ چھِ مےٚ اَنان سٲرسٕے سڑکہِ نَژنٲوِتھ۔ یہِ کیٛاہ دٔلیٖلا چھِ؟" سُلیمانَن دوٚپنَس، "اَتھ پیٚیہِ بیٚیہِ أمِس جِنَس، بیٚیہِ پیٚیہِ یہِ بُلاوُن، بیٚیہِ پیٚیہِ یہِ برٛونٛہہ کَنہِ حٲضِر کَرُن، یہِ وَنہِ حال۔" تہٕ لوگ أمۍ سُلیمانَن بیٚیہِ پَرُن 3 بَجہِ تام تہٕ یِمَن سۭتۍ۔ 3 بَجہِ گوٚو جِن پٲدٕ تہٕ یِمو ووٚن أمِس جِنَس، دوٚپنَس، "ہے، یِتھ کٲٹھۍ چھِ دٔلیٖل۔ أمۍ ہسا کَرے ہُہ جِن آزاد یُس ژےٚ وَنیٛاتھَس، مگر أمِس ہسا چھِ آز کۄس تام بَلاے دِوان کھٔکھٕڑ راتھ کیُتھ، یہِ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟" أمۍ جِنَن ووٚن أمِس، دوٚپنَس، "یہِ چھُ تٔمِس نیٚچوٗ۔" دوٚپنَس، "یُس یہِ جِن چھُ، سُہ ہسا موٗد پانَے، مگر أمۍ سٕنٛدِس نیٚچوِس روٗزٕے شرارت، أمِس چھُ باسان یہِ ہسا چھُکھ ژٕے، ژےٚ ہسا مورُتھ أمۍ سُنٛد مول۔ دوٚپنَس، "ہے، وۄنۍ سُہ کٔرِہون بٕتھِ کَنہِ حٲضِر۔" دوٚپنَس، "نہ، سُہ چھُنہٕ وٕنہِ کٲنٛسی تحت، سُہ ہیٚکہِ نہٕ برونٛٹھ کَنہِ حٲضِر گٔژھِتھ کینٛہہ تہِ، سُہ جِن یُس تٔمِس نیٚچوٗ چھُ۔" تہٕ دوٚپنَس، "تیٚلہِ کیٛاہ کَرو؟" دوٚپنَس، "ژےٚ چھُے وۄنۍ جِن بَناوُن کانٛہہ دوس۔" دوٚپنَس، "ہے، سُہ کِتھ کٲٹھۍ بَنیٚم دوس؟" دوٚپنَس، "اَتھ چھُ طریٖقہٕ اَکھ۔ دوس کِتھ کٲٹھۍ بَناوَن ژٕ جِن، اَتھ چھُ طریٖقہٕ اَکھ۔" تہٕ أمۍ دوٚپنَس، "ہے، کانٛہہ طریٖقہٕ وَن تہٕ بہٕ بَناوَن جِن دوس۔" تہٕ أمۍ دوٚپنَس، "عام چھِ گژھان بانٛگ صُبحٕچہِ 5 بَجہِ یا 4 بَجہِ۔ ژٕ ٲسۍ گژھان 3 بَجہِ۔" دوٚپنَس، "اچھا۔" دوٚپنَس، "عطر ٲسۍ پانَس مَتھان۔ عطرٕ سۭتۍ ٲسۍ سرٛان کَران پانَس۔ مُشُک گژھِ پھٔہلُن سٲرسٕے۔ پَتہٕ ٲسۍ ژٕ گژھان، یۄس گامَس منٛز پنٛنہِ چھِ مسجد، ژٕ ٲسۍ نہٕ تَتھ منٛز گژھان کینٛہہ، ژٕ ٲسۍ گژھان بیٚیِس گامَس۔" دوٚپنَس، "عطرِ چھی جِن عاشق۔" دوٚپنَس، "اگرے ژےٚ کانٛہہ جِن گوٚوُے عاشق، سُہ یی ژےٚ سۭتۍ، سُہ پَکی پَتہٕ پَتہٕ۔ تہٕ مگر اَتھ لَگی وقت۔ اگر ژٕ یہِ کَرَکھ تہٕ بَچَکھ أمِس جِنَس نِش، اگر نہٕ ژٕ یہِ کَرَکھ، تہٕ یہِ کَرِ ژےٚ وُمرِ یِہوٚے۔" تھوٚوُس مجبوٗر کَرنَس۔ دوٚپنَس، "پَتہٕ کیٛاہ بَنہِ؟" دوٚپنَس، "یُتھُے یہِ جِن ژےٚ لَگی پَتہٕ، یُتھُے ژٕ مسجد منٛز آسَکھ 3 بَجہِ اَژان، ژٕ ٲسۍ لاگان تِلاوت کَرٕنۍ۔ مگر تِلاوت ٲسۍ زبردست پٲٹھۍ کَرٕنۍ۔ تہٕ یہِ جِن گژھِ ژےٚ چانہِ آوازِ گژھُن عاشق۔ تہٕ یہِ بَنی ژےٚ جِن دوس۔ تہٕ أمِس جِنَس ؤنۍزِ پَتہٕ، ژٕ لَڑ سا ہُمِس جِنَس سۭتۍ، ژٕ ہارناوُن سُہ۔ اگرے سُہ جِن ہارنوو أمۍ، تہٕ سُہ ژَلہِ واپَس۔" دوٚپنَس، "ٹھیٖک چھُ، بہٕ کَرٕ یِہوٚے۔" ییٚلہِ وۄنۍ گَرٕ آو یہِ لٔڑکہٕ تہٕ أمۍ لوگ 3 بَجہِ تھوٚد وۄتھُن، پانَس عطر چھَکٕنۍ تہٕ درٛوڈنووُس یہِ مسجد منٛز، یۄس بیٚیِس گامَس ٲس۔ یُتھُے واریاہ دۄہ گٔے، اَتہِ اوس نہٕ أتھیو أتھیو یِوان کِہیٖنۍ۔ اَکہِ دۄہ چھُ یہِ پَکان، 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 باسیو أمِس کُس تام چھُ مےٚ پٔتۍ کِنۍ مُشُک وٕچھان۔ تٔمِس گوٚو شَک، جِن ہسا لوٚگ پَتہٕ۔ یہِ ہسا گوٚو میٛٲنِس مُشکَس عاشق۔ تہٕ مگر أمۍ دِژ نہٕ نظر کِہیٖنۍ تہِ، سیٚدیو مسجدِ منٛز کُنُے زوٚن۔ تہٕ أمۍ وٕچھ نفرا اَکھ پانَس لَرِ بِہِتھ دوٗرٕے پَہَن، بیٚیِس کُنٛجَس، سُہ چھُ أکِس کُنٛجَس، سُہ چھُ بیٚیِس کُنٛجَس۔ تہٕ أمۍ لٲج تِلاوت زورٕ زورٕ کَرٕنۍ۔ تہٕ یُتھُے أمۍ تِلاوت لٲج کَرٕنۍ، ہُہ جِن گوٚو عاشق۔ یہِ چھُ ہر دۄہ أمِس یِتھَے کٲٹھۍ پَتہٕ پَتہٕ لاگان۔ ہُہ چھُ لاگان ہر دۄہ تِلاوت کَرٕنۍ تہٕ یہِ گوٚو أمِس عاشق۔ تہٕ أمۍ ترٛٲو اَکہِ دۄہ نظر تہٕ اَتہِ وٕچھُن یہِ جِن لَرِ۔ تہٕ أمۍ ووٚن أمِس جِنَس، دوٚپنَس، "ہے، کیٛاہ دٔلیٖل؟ ژٕ چھُکھ مےٚ دۄہدِش پَتہٕ پَتہٕ لاران۔ دٔلیٖل کیٛاہ چھےٚ؟" أمِس چھَنہٕ لٔڑکَس پَیی، أمۍ دوٚپ، "وٕچھو، جِن کیٛاہ وَنہِ؟" جِنَس دوٚپُس، "ہے، بہٕ گوٚسٕے ژےٚ عاشق۔" أمِس اوس نہ یِہوٚے بوزُن، یہِ گژھِ مےٚ عاشق آسُن۔ دوٚپنَس، "بہٕ چھُسے ژےٚ یار یَژھان بَنُن۔" دوٚپنَس، "ہے، بِلکُل، ییٚلہِ ژٕ مےٚ یار بَنَکھ پنٛنہِ مرضی پٮ۪ٹھ، سُے گوٚو بہتر۔" تہٕ یہِ بَنیو أمِس جِن یار۔ تہٕ أمۍ ووٚن أمِس جِنَس، دوٚپنَس، "وۄنۍ کَر ژٕ مےٚ مدد اَکھ، پھلٲنی جِنَس سۭتۍ ژوٚل لڑٲے، تٔمِس سۭتۍ کَر جنٛگ، ژٕ ہارناوُن سُہ۔" تہٕ یہِ جِن گوٚو تیار، تہٕ أمۍ ژوٚل تٔمِس جِنَس سۭتۍ لڑٲے، أمۍ ہارنوو سُہ۔ سُہ جِن ژوٚل، أمِس روٗد أمِس لٔڑکَس وۄنۍ یہِ جِن دوس۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ کوٚر أمۍ لٔڑکَن خانٛدر پانَس تہٕ لٲجِن پَنٕنۍ زِندگی برٛونٛہہ کُن بسر کَرٕنۍ۔ تہٕ یہِ جِن روٗزُس ہمیشہ کے لیے یار تہٕ بیٚیہِ ژھیوٚنُس یہِ شاف۔ تہٕ اُمید آسہِ، یہِ دٔلیٖل آسِوٕ تۄہہِ سٮ۪ٹھاہ پسنٛد آمٕژ تہٕ برٛونٛہہ کُن مِلو بدل کُنہِ دٔلیٖلہِ منٛز۔ توٚتام السلام علیکم۔